Youth Wing Central Committee ahin pen nelitum pini rangke atum aphan kepanjang alam ke nangtum athengno nangji ko. Alam abang lapu-an lo. Kedamtang arni 29 August, Hamren along ASDC atum delegates meeting pulo. Halaso meeting along ASDC a leader atum jasemet pet APHLC party lapen nelitum APHLC amaiphu akhai J I Kathar aphan alanglitum jumda alam kaningje. Laso alam aputhaksi nelitum pini rat aphan mate alanglitum aphan nelitum klardak alam kevoiji aphan si nelitum klardak. Halabangso a delegates meeting along ASDC asongjapo atum, especially la Jackson Bey akhai, alangli ASDC along akong chundang ko. Alangli samui tum kena anjung ta alangtum party aphan keputot, kethek ta, ahok alo. Alanglitum jasemet pet labangso delegates meeting along ke alanglitum rat aphan kevang puji ani alanglitum aparty kosonsi kechetang tang komat lapen helung di aphan kosonsi kechepajok he komat. Kedamtang nelitum ningkan krepho ke itum ke chari lo. Seta itum un-edetlo, thekthe-detlo. Lapuson nong kechepathe di. Laivoi alam atum mathaksi ko rat aphan chethang di. Halabangso along klam lo. Seta labang laivoi alam atum thanthesi la non nelitum APHLC regional party aphan kosonsi nangkeber bima. Halabangso asai nang dulu si alangtum. Especially nelitum amaiphu akhai J I Kathar aphan personal abang jongpilo alanglitum. Alanglitum ahem alam aputhak, family alam aputhak si alanglitum kejok dam. Halabangso alam kaningje pensi alanglitum amei pajula song sendiri kita mo. Si family matters lapen politics abang alanglitum pacherap lok si kam keklem nang abang. Sitame alang chini nangji politics lapen family abang alang pacherap tangse. Bisar pini nangtum angbong pen komane APHLC aphan kroi thai ko. Samena family komane ke kroi ke dua thai. Nangtum part nangtum abang komane BJP kroi thai ko. Mate nangtum family komane ke kroi thai. Sela koson lo pulotangte nangtum la family nya mo chipore ko. Di, seta non abang ke alanglitum abang ke family alam abang si, especially Sar J I Kathar ahem asor aphan kejok dam si alang putot pusit. Lasi nelitum kipu damtang abang alang, alanglitum politics le akhela kali. Lake jongjong komane a family aphan kephalangno dunji aphan aning kahingno pensi alangtum kekam achior. Lasi alangtum jongsi politics klemji pulote politics akam le klem pemino. La family komane a family aphan kephalangno dunji aphan ke kuduntoji aphan ke la klem nangji. La komane a family aphan la kelangdun uchi pen kam klemlo pulotangte di. Lake alang amethang si lake jutbom pulo. Lasi alangtum non pen apara abang ke chungrilo alangtum aphan. Majok aphan seta. Majok aphan seta mila family alam abang ke di, politics kepathu along ke abang ke di abang si ke di. Alangtum ke langdamlo pulote ningkan krepho selo Karbi Anglong atum. Bene Karbi Anglong kachari. Alangtum chini nangji pulo. Seta pini nelitum arta bihek atum seme alangtum thanang lo. Kopi pa? Nelitum ke thek namang abang ke alangtum politics chini pememe, lapen family alam chini pememe, la party le lo. La alam lagi. Lasi la J I Kathar akhai aphan alangtum kiputot alam lapuson lo. Kopi IAS officer lo jalan kipu. Lake junu ta alam. Kopi IAS officer. Nelitum chinta mating pulote alangtum IAS a meaning abang chini pameme. Alangtum jongsi IAS a meaning abang chini pame pusonte alangtum lapuson alam junu ta alam ningje je ya pulo. Lapen IAS aphan kapinrem alam kethan alongsi alangtum arat ta an kecharli pu nelitum thekdamlo. Lake kiliwang thek lagi. Lasi komane kethek sar abang pu abang kipudun tot kipudun sit ke lake amethang aphansi lake chuchu bai lo lake. Alang methang a-party aphan choklo ka, methang aphan ta lake chuchu bai lo. Lasi lapuson aphan ke rat aphan ke nang pulo dan ji. Ta alang tingki pulo tala, APHLC a-party ke rat aphan kepamanghu. Di, rat aphan kepamanghu. Pini J I Kathar akehai pen danglok APHLC a-party atum rat aphan Sixth Schedule alam, aron alam, ahok alam kethan, lake rat aphan pamanghu do ma lake. Ahok alam kitap pensi kethan. Sixth Schedule kitap, kotan Indian Constitution, Sixth Schedule aron ateng pen langding langding si kethan. Lake nelitum kachini chon nangli, nangtum kachini nangli. Akitap purvak purvak si paklang. Lake pachubai lo ma lake. La ahok alam rat aphan kethan apotsi alanglitum abangke aning nangkeso lo. Anu pi alam abangke nonke vangthuji arni abangke APHLC a-party pensi Karbi Anglong charipo atum chini pamelo. Lasi latum nelitum a-party hai det pen hemprek vandet na, la keche aso atum aphan voter list amen thandet na, halas kaphere latum mane. Athema alangtum ASDC kechari pamanghu, penang an keche aso atum aphan alangtum oversight time kipi bomlo, latum chini ke. Lasi latum kachephere. Lasi alangtum lapuson nelitum ahok rat aphan kengkam kachijor along, keklem kedam along, la kemesen akam keklem along, nangkam khedun abangke alangtum tame ingtonme. Langdam pulo tangte alangtum ke, alang ta regional party latum chinilo. Alangtum ke kipu dam nangji, kangni dam nangji konat. Non ruling party, present government, la BJP party alangtum kopisi keklem kedam, akengkam tin langdunsi. Alangtum keklem kedam kechokche along alangtum arjapdun hai nangji apotlo, pudun hai nangji apotlo, alangtum akam hai ruisi klem nangji. Sita non nelitum rat aphan ahok alam kethan pen apotsi alangtum ke rat aphan le pernah. Kelo, Karbi Anglong arat masi alangtum ha reject. Atumi alam alangtum kaningje pen apotsi alangtum party angbong kami penang an a-party ke nang birta nangpilo. Nangtum alongsi nelitum nang bang pusa. Lapuson birta nangpi apot pilo. Nelitum thekdam longlo. Lapen langdam sena. Langdam sena. Ihursi alanglitum Karbi Anglong charilo, ningkan pe throksi lo. Karbi Anglong arat ke alangtum alongsi dolo. Alanglitum aphan rat atum aning chethesi pehai lo. Hemprek vanji government pensi. Sita alangtum rat aphan chongpi dolo. Pini arni alanglitum rat aphan kechongpidet pen ajoksi pini rat atum, Karbi Anglong arat atum alanglitum aphan rejected. Karbi Anglong ke rejected party pute ASDC party ta number one lo. Dai lu chini, chini dak nak kira. Jongsi ke bang alam arni alanglitum nanglitum a-party aphan lapuson jongjong, jongsi lapu kechelang mane dokok pule tangte nanglitum song hin me kopine lason keklem ni lapuson nanglitum matha dun. Lalo pulo tangte aron ating pen customer lalo, aron ating pen alang thong sai nangkok pulo ke. Lapuson, lapen ke, lake herak ni alam lake. Alam ni politics la herak ke lalo atum alam ke ni ting pulo tangte. Politics la herak ni. Lake family kechibahong alam si ningje rong. Kechibahong alam si ningje rong. Alam angkang pi ese kaduk yo pol kan ke matha le alam kam iklem lagi lake. Lapen nelitum chinam ateng ko alanglitum ke di. Alanglitum as aketin lam kani alanglitum ke matha le lam kani kani. Alanglitum kachini pen lam kani kani. Lake RSS, Bongo Sena, BJP atum ka-instigate ajoine si alanglitum ke lam kani kani. Nelitum chini, tapi arjulonglo, nangkevangthuji ahut, nelitum APHLC party ke pre-rally aphan. La RSS, Bongo Sena atum, BJP atum, la regional party, la ASDC aphan ke latum, mane nepchek, mane nepamil. Lasi latum mela post nelitum aphan, nangke abut nangkethakdunji aphan kam klemji latum. Sita Karbi Anglong arat atum chinilo ke, chinilo ke. Laga am hai neli, ke ningje along neli, pajudi along. Lake neli le Karbi Anglong arat atum rejected pule neli le kani neli. Rat si kani neli. Angthek ni damtang MAC election atum kelong. Karbi Anglong, all Karbi Anglong masi alanglitum, pal kelong ke 15,000 an bahilo budi. 15,000. Dei, all Karbi Anglong si 15,000. Nelitum APHLC ke 99,000 ke plus lo nelitum. Almost nelitum 1 lakh nelitum level. Lapen non ke nelitum ke, nelitum kosonlo pio, ASDC aphan choklo. Congress a-party aphan nelitum parent ke second position nelitum rom. Rat ta chinilo. Jongsi APHLC a-party kepamanghu rat aphan kethantap pule pini rat atum nelitum mamang ke je apot. Lam nelitum chinine ke lake. Alanglitum, langdam sena. All Karbi Anglong masi 15,000 lo alanglitum ke. Lake, thera kami alam lo. Oh, bipot reject ya. Tagal hum chokche tum kuma. Alanglitum Samson non Johnson Bey kehai Samson na tum aning kahen dak alida kedo kana joksi ajoksi Karbi Anglong de alanglitum rejected. Langdam serang kedamtang MAC election arjulo ting pute. Dak itum number jong isi one constituency 15,000 plus nelitum long. Alanglitum bala kerem hau itum langdam pute. Ang ne all Karbi Anglong si 15,000 re. Nelitum isi homosti si 15,000 percent belong bak. Langdam serang, lake terang langdam lima la. Ini people lang itum si menang lang sinet. People lang ne condemn det, lake chokche. Lasi alanglitum ahok rat aphan iken pemiji aparty si atum aning atum iken ko dela padi. Rat aphan ahok alam thanangji. Are Sixth Schedule alam itum ya ahok alam si thanke. Alangli Johnson Bey kaningje do di. Aphrang kaningje do. Jongsi Sixth Schedule jongsi keme, keme tu tangke ha America aso Narendra Modi atum si kehang re ko alang kaningje do. Alangli aparty ke, alangli aparty angbong menta Sixth Schedule dobet benit ma dopilo. Seta alangli ta chichi ni dia. Alangli kedamtang hu, kedamtang alanglitum rat chari anghoi angkan ni lo. Alangli ke abarim CM lo tadi. Abarim CM lo, alang CM arpu kilo ipo nara chukong men lo. Alangli non kedobom, non karja badim, ko nara chukong lo lake. Lake Sixth Schedule chukong. Sixth Schedule ajakong pensi alangli ta CM anghoi. Kan lo, iman lo. Seta alang Sixth Schedule jongsi keme, keme ko America aso si kehang ko. Narendra Modi si kehang ko. Alang di kiri mai alam si kaningje lagi. Lasi lake nelitum ahin nelitum party aphan ke alangtum aphan lapuson kiri alam lake chokche alam ke rat aphan ke pamang pun nanglo. Lasi nelitum nangko, nangtum ke nelitum rat ni so dalam. Oh, to na. Alangtum AJP pen alliance kedo tha. Oh, vote keche aso aphan voter list ingthan lapji pu latum nangchedonji ma? Haidet, nanglitum haidet pen. Oh, labangso alam ko thak edi kedamtang press meet ahut tame klardak alam hunje. Both AJP party lapen APHLC party la klardak alam hunje. Isi alam rat atum aphan edi, tengon nelitum kadokave environment study lo. Arat atum chinilo. Nelitum atimang abang ke AJP lapen APHLC non alliance pen kami ken yo abang ke di. Latum mesen kusirat ni jenis ini something sita. Abhok la RSS, ini ITC atum di. Mane rat aphan just mane ke pemang hui aphan. Ame kiti ki aphan di pemang hui aphan. La pemang di ken kena lam sini ke pang ya tu. Je APHLC atum ke keche atum aphan voter list namin kangthanji, kusilang atum ke lang ningje bom, seta alangtum ke AJP alliance pura tek kosong nang. Jadi alam nang alam kuno AJP aparty penta alangtum student nangchipilo. Nangtum APHLC aparty akima Sixth Schedule arong ateng pen, constitution arong ateng pen, kopisi keklem ma? Lake AJP pen ke nelitum nangthan kedelo, nang oppose delo, nelitum ta 100% nangchidondunlo. Tangte nelitum ke keklem ke pini arni akadu wala chini mo, Sixth Schedule arong ateng si keche aphan voter list amen kangthanji ajakong ason tip Hemprek pen chenglok. Six la keche aso aphan voter list amen kangthan pen chenglok. Dak he dola bloke. Jongsi constitution arong ateng pen chidondunlo pute, kopisi nanglang. Di, even itum kedamtang ahut itum mati dong ati dong lo, itum dong lo. Non kedobom, kechibom, akehai CM Tuliram Ronghang, BJP party panta, J I Kathar sir akehai ke batai batai chungrilo. Nangtum Sixth Schedule arong ateng ke dak council along aron selamon. Aron selamon, nelitum APHLC pen ke election ko dei. Nangtum selamon, nangtum klemon, lapen jose koi koi bote nangtum arpun sun lamon Hemprek hangnon. Apa nangtum election ta nangtum le patun thun. Nelitum nangtum le, nelitum nang support thun ko. Abatai batai labangso chungrilo ke. Adu ke berat thek prong ke lagi. Di, hala suhut alanglitum tame labangso aron bang accept det, klem det, kosonde, pini arni kadokave APHLC atum ta BJP hingri kono. Nelitum aparty beli kelas vet tadi, de. Akam keklem kechokche abang ko masi, nelitum abang ke kam kechok. Lasi pini AJP pen sitame nelitum aphan nang support lo ke. Nangtum Sixth Schedule arong ateng pen kam keklem ke party pen nang kam keklem. Delo, sela, student nangji pemelo. Laso pen jok sini tum chedon si, pom ni sana kam lo si. Awelo boni je.